ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟ ꓗ ꓟꓽ ꓓꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓑꓴ ꓔ ꓪꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓢꓰꓽ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓤ ꓪ ꓓꓳ ꓚꓱꓹ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓔ ꓠꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓢꓰꓽ ꓒ ꓘꓰ ꓢ ꓥ ꓪ꓿ ꓧꓪꓽ ꓢꓰꓽ ꓚꓱꓹ ꓐꓯ ꓟꓲꓽ ꓫꓸ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓯ ꓢꓲ ꓖꓰ꓾ ꓣꓳ ꓟꓯ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓧꓪꓽ ꓟ ꓪ ꓐꓯ꓾ ꓮꓸ ꓞꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓢꓯꓸ ꓚꓬꓴ ꓧꓪ꓾ ꓢꓯꓸ ꓚꓬꓴ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓯꓸ ꓜꓳ ꓫ ꓐꓯ ꓡꓱꓸ ꓠꓹ ꓔ꓿ ꓡꓱꓸ ꓓꓳ ꓓ ꓟꓽ ꓪ ꓓꓴ ꓓꓰꓽ ꓧꓶꓸ ꓪ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓚꓵ ꓢ ꓚꓵ ꓡꓲ ꓚꓵ ꓘꓰꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓪ ꓡ꓿ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓢꓯꓼ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓢꓯꓼ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓑꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓧꓪꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓡꓱꓸ ꓠꓽ ꓔ ꓡꓱꓸ ꓠꓽ ꓔ꓾ ꓡꓱꓸ ꓠꓽ ꓔ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓡꓱꓸ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓡꓱꓸ ꓘꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓒ ꓡꓱꓸ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓫꓸ ꓔ ꓥ ꓔ ꓟꓽ ꓡꓱꓸ ꓘꓱ ꓟꓰ ꓛꓲ ꓬꓰ꓿ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓡꓱꓸ ꓘꓱ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓓꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓞꓹ ꓠꓬꓲ ꓐ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓚꓬꓴ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓐꓲ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓡꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓧꓪ ꓔ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓦꓬꓼ ꓧꓪ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓘꓱ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟꓯꓻ ꓛꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓶ ꓖꓴ ꓟꓯꓻ ꓦ ꓖꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓴꓷ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓪ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓘꓹ ꓪ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓯꓻ ꓠꓽ ꓔ꓾ ꓟꓯꓻ ꓠꓽ ꓔ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓑ ꓟꓯꓻ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓒꓯꓹ ꓕꓴ ꓙꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓪ꓾ ꓙꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓙꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓙꓳ ꓙꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓰꓸ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓰꓸ ꓕꓲ ꓘꓰꓸ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓗ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓯꓹ ꓟꓽ ꓟꓯꓼ ꓛꓲ ꓡ꓾ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓯꓹ ꓟꓽ ꓟꓯꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓢꓯꓸ ꓟꓯꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓑ ꓔꓲ ꓑ ꓠꓲꓽ ꓞꓳ ꓡꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓔ꓾ ꓕꓲ ꓘꓶꓸ ꓛꓴꓽ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓮ ꓗꓪ ꓡ ꓓꓴ ꓛꓬꓼ ꓓꓴ ꓖꓴ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓰ꓿ ꓢ ꓢ ꓤ ꓟꓳ ꓛꓴꓽ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓛꓴꓽ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓢ ꓢꓳꓹ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓖꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓠꓲ ꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓖꓴ ꓥ꓾ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓢꓰꓽ ꓖꓴ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓖꓴ ꓥ꓾ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓖꓴ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓓ ꓥ ꓟꓽ ꓪ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓫꓸ꓿ ꓪ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓫꓸ꓿ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓠꓲ ꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓷˍ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓠꓲ ꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓷˍ ꓕꓱ ꓒꓯꓹ ꓕꓱ ꓙꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓠꓲ ꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ꓿ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓢꓰꓽ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓪ ꓡ꓿ ꓧꓶꓸ ꓢꓰꓽ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓢꓯꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓪ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓢꓯꓹ ꓥꓪ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓢꓯꓹ ꓡꓯꓼ ꓓꓰ ꓪ ꓡ ꓥ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓢ ꓥ꓾ ꓠꓯ ꓖꓶ ꓟꓯꓼ ꓪ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓖꓶ ꓪ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓗꓰ ꓕꓽ ꓶꓻ ꓤ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓪ ꓟꓴ꓿ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓗꓰ ꓐꓯ ꓚꓬꓹ ꓧꓹ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓧꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓔ꓾ ꓟꓳꓻ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓔ꓾ ꓞꓽ ꓐꓳ ꓞꓽ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓔ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓧꓳꓸ ꓐꓳ ꓖꓬ ꓕꓽ ꓚꓬꓹ ꓖꓴ ꓤ ꓘꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓔ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓔ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓴꓽ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓠꓶꓸ ꓓꓶꓸ ꓤ ꓙ ꓒꓴ ꓤ ꓚꓬꓹ ꓧꓽ ꓒꓴ ꓤ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓡ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓣꓳ ꓠꓯ ꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓖꓴꓽ ꓩꓴ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓲꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓖꓴꓽ ꓥꓳ ꓢꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓖꓴꓽ ꓩꓴ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓡꓲꓳ ꓡ ꓖꓶ ꓥ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓗꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓖꓴꓽ ꓩꓴ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓬꓰ꓾ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓖꓴꓽ ꓩꓴ ꓠꓴ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓡꓳꓽ ꓡ ꓥ ꓡꓳꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ꓿ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ꓾ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ꓾ ꓪꓴꓽ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ꓾ ꓥꓪꓸ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ꓾ ꓕꓲ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓖꓴ ꓠꓹ ꓔ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓢ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡ꓿